Pawtdawna Thu, bung 18. A thupi: Jethro thuhilna. Chang 1. Midian gam ah thiampu, Mosi sungpa Jethro chun Mosi tawh a mipi Israelte â ding ah Pathian in thil a la bawlpiak zosia leh Aigupta gam ah kipat Israelte chu Lalpa'n a puidok tai ti a het phat in, Chang 2. Mosi'n a la nutsia, a zi Zipora chu a sungpa Jethro chun, Chang 3. a chapa panite chu tawh a hun pui a. A chapa khatpa min chu Gersom ahi. Ama chun, Khualgam ah hin malzin ka la hi, a ti ziak in. Chang 4. A pakhat zawkpa min chu Eliezer ahi. Ama chun, Ka pa Pathian chu ei panpipa ahia, Pharaoh chemjam ah kipat in ei hukdok tai, a ti ziak in. Chang 5. Mosi sungpa Jethro chun Mosi zi tawh a chapate ni chu gamthip mun ah, Pathian tâng ah, Mosi giakna mun ah chun a hun pui ta'n. Chang 6. Chuleh, Mosi kiang ah chun, Keima la sungpa Jethro hi la zi tawh, la chapate ni tawh ka hung ui, ti'n a thuthâk a. Chang 7. Mosi chu a sungpa lam tua dingin a kipandok a, a âng ah chun a bokkhup a, a chawp a, a chanchinteu kidong tua in, biakbûk sung ah chun a lût tau a. Chang 8. Mosi chun Lalpa'n Pharaoh leh Aigupta mite chung ah Israelte ziak ah a thilbawl zosia tawh, a hung nau lam kâl ah gentheina a chung ua tung zosia tawh, Lalpa'n zia haw zosia lak ah kipat a hukdaw dante chu a sungpa kiang in a hil tai. Chang 9. Aigupta mite khut ah kipat hukdok ah, Israelte chung ah Lalpa'n thilpha a bawlpiak zosiate ziak ah chun Jethro chu a kipâk ma ma a. Chang 10. Jethro chun, Aigupta mite tawh Pharaoh khut ah kipat nangma hun hukdokpa, Lalpa chu pâk in um ta hen. Chang 11. Tu'hin, Lalpa chu pathian dang zosia sâng in a lianzawi ti ka he tai. A chung ua nunse tak ah thu a neikhum zing lai un, a mipite chu Aigupta mite khut ah kipat in a hukdok ta ngal in, a tia. Chang 12. Chuleh, Mosi sungpa Jethro chun hâlmang thillat leh kithoinate chu Pathian â dingin a hun la a; chuleh, Aron leh Israel upate zosia chu Pathian âng ah Mosi sungpa an nêkpi dingin a hung khawm tau hi. Chang 13. Chuleh, a zing ah Mosi mipite vaihawm piak ding ah a hung kichut phat in, mipite chu zingkâl ah kipat nitâk tiang in Mosi kiang in a ding kual ua. Chang 14. Mipite zosia â ding ah a thilbawl dante chu a sungpa'n a mu in, Mipite â ding ah la thilbawl dan hi bangti a hem? Bang ding ah nang ngen ah kichu mipite chu zingkâl ah kipat nitâk tiang hial ah la kiang ah dinsak la hem? a tia. Chang 15. Mosi'n a sungpa kiang in, Mipite hi Pathian dong ding ah ka kiang ah hung sek ahiu. Chang 16. Thubuai a nei phat ua leh ka kiang in a hung sek ua, khat le khat kikâl ah thubuaite chu ka la tanpiak sek a; chuleh, Pathian thugente leh dante chu ka la hil sek ahi, a tia. Chang 17. A sungpa chun a kiang in, La thilbawl dan hi a pha puai. Chang 18. Nang leh la kiang ah um mipite hi kisuchau ngei ngei ding la hiu hi. Zia hi nang â dingin a giksak talua ahi; nangma ngen in bawl zo pua'n la. Chang 19. Tu'hin ka thu ngai in, la bawl ding dan hun hil ing ka tin, Pathian in hun umpi ta hen. Nangma chu Pathian kiang ah mipite sik in pang inla, a thubuaiteu chule Pathian kiang in tut inla. Chang 20. Nang in amau chu thupiak leh dante zilsak inla tin, chuleh, a um ding dan leh a bawl ding leh bawl lo dingteu hil in. Chang 21. Chuleh, mipite lak ah kipat mi mat thei, Pathian lau, mi thudik, gualgûkna doilote chu têldok inla, zia gual mite chu 1000 chung ah te, 100 chung ah te, 50 ah chung ah te leh 10 chung ah te vaihawm dingin a chung un koi inla. Chang 22. Chutileh, amau chun mipite chung ah hun zosia a thu tan piak intiu in, thubuai lian taphot chu la kiang in hun tut intin uh, thunep nawi taphot chu amau in a la tan diu ahi. Chutichun, nang â dingin jângkhai intin, amau chun la puak gik hun puakpi ding ahiu. Chang 23. Pathian in thu a hun piak dungzui ah zia gual ahi la bawl chun, zia tak chuleh, pang zo bep inla tin, zia tak ah mipite hile thamuang in, amau in lam chiat ah kile kit thei in au, a tia. Chang 24. Tichun, Mosi'n a sungpa thugen chu a ngai ah, a gendan zosia chu a zui tai. Chang 25. Mosi chun Israelte zosia lak ah kipat in mi mat thei dawmte chu a têldok ah, amau chu mipite chung ah luchang in, 1000 chung ah te, 100 chung ah te, 50 chung ah te leh 10 chung ah te vaihawm dingin a siam tai. Chang 26. Tichun, amau in mipite chung ah hun zosia'n vai a hawm ua, thuhaksa deute chu Mosi kiang in a hun tut ua, thunep nawite chu amau in a ngaitua piak sek ui. Chang 27. Ziaphatchun, Mosi'n a sungpa chu a chiasak ta'n, amale a gam lam un a chia kit tai. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.